Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fakahigoa a Niue ko e motu ke toluaki, ne kua mua atu e mafiti he tupu, po ke malikiti hake e tau numela tagata fenoga evaeva. Hane fai gahua falu a tau pulotu mai he aoga pulotu ko Massey, ke kumi puhala ke fakaohooho e tau puhala gahua fonua ki loto he tau poko aoga. Kua hoko mai tuai e matakau ne kautū ai ke he fetoko 21 Day Pacific Challenge, ke taute taha matagahua mo e tau matakau he motu, ke lata mo e tuaga he tau mena kai he motu. Kua liu hake mai falu a tau manatu tupetupe ke he tau manu kulī, ne kua ha ha i ai ke he motu, mo e kua amanaki e faahi gahua leoleo ke fai tauteaga. Kua moua tuai e Niue e tuaga ke toluaki he lalolagi, he mahuiga ke he tau tagata fenoga evaeva. Ko e fakamailoga nei ne moua mai he taha hokotaki mai he matakau kau fakalataha he lalolagi ne fakahigoa ko e United Nations World Tourism Organization. Ko e tuaga nei ne kua moua ai fakapasene e tau numela ha lautolu ne evaeva atu ai ke he tau atu motu ikiiki he lalolagi, kaeke ke fakatatai atu fakapasene mo e tau tagata evaeva ke he tau motu lalahi he lalolagi. Kaeke foki ke fakatatai e tau numela po ke tagata mahuiga he motu ko Niue, ha ko e mena fuafua ai ko e 1500 maaga e tagata katoa ne nonofo i Niue, ka e mahuiga agaia ke eke mo taha motu mahuiga ma e tau tagata evaeva. Kitia foki ke he kuata fakamua he tau 2016, kua tokolalo fakatote e numela tagata ne hoko mai ke he motu, tuahā ko e kehekehe e tau numela nei, ha ko e taha fenoga he maaga ko Hakupu ke he fakamanatuaga 50 tau he fale tapu, ti nākai fai fenoga pihia e kuata fakamua he tau nei. Ka e tumau agaia ni e tau tupe fakamole he tau tagata o mai ke he motu, pete ni he tokolalo pihia e tau numela. Kitia foki ke he hokotaki nei, ko e malikiti hake fakatote e tau tagata evaeva mai he magahala nākai lavelave e motu, ti ko e laulahi ha lautolu ia ko e tau atuhau motua. Moua mai e fakailoaaga he faahi gahua evaeva he motu ko Niue, to tumau ni ha lautolu a falanakiaga ke tumau po ke malikiti hake e tau numela tagata evaeva ki Niue, ka hoko atu ke he matahiku he tau nei. To fai hukui foki a Niue ka hoko atu ke he fonoaga he mahina ha Novema i Niu Silani ke lali ke fakafua atu a Niue ke he fonoaga nei, ke eke ia mo taha he tau matakavi mahuiga fenoga mai e tau matakau po ke tau tagata evaeva ki ai. Kua hohoko mai e taha matakau tau pulotu he aoga pulotu ko Massey i Niu Silani ke lagomatai mo e onoono atu ke he tau puhala fakaako, mo e kitia ko e laulahi fēfē e tau loto matala he tau fānau aoga tokoluga ke he tau puhala gahua fonua. Ko e fakaholoaga nei ne fakatupe he matakau Food and Agriculture Organization, ko e FAO, ne kua gahua mo e faahi gahua fakaako fakalataha mo e taha pulotu aoga ha Massey i Niu Silani, ko Marie Brannigan. Ko e mahuiga ke lata ia mo e tanakiaga he iloilo mo e pulotu ke lata mo e ha tautolu a tau fānau, mo e amaamanaki ke ha ha ia lautolu e fakaohoohoaga ke manako ke taute e tau fakaakoaga ke he faahi gahua fonua, futi ika, mo e maeke foki a lautolu ke leveki e tau manu, ke he tau puhala ia, ha ko e magaaho nei ka onoono a tautolu ke he tau fānau ne taute e lautolu e tau fakaakoaga. Nākai tokologa lahi a lautolu ne kua taute e tau fakaakoaga ia. Ha ko e kakano ni, ko e laulahi ke he manamanatuaga he tau fānau, ko e gahua kiva. Ai fia manako a lautolu ka hā ke kiva e tau lima. Taha mena foki ne mitaki a lautolu, ha ko lautolu e tau pulotu foki he faahi gahua fonua, tō lakau, pihia foki, ka e lahi ki a lautolu ka hā ke he tau ika. Ti ha ha i ai e lalafi atu foki ki a laua ko e tau tagata fakaako. Ha ha ia laua e pulotu ke maeke, ka onoono atu ha ko e fakaholoaga, curriculum, ko e fakaholoaga ke maeke ai ke taute he tau fānau. Ti kua maeke a laua ka onoono, ko e heigoa e tau mena kua tū tonuhia ke tuku i loto he fakaholoaga, ke fakaohooho aki e tau fānau, tau mena ke, ai pehē ke fakafiafia, ka e ke pehē ke fakamahomo atu e ha tautolu a fakaholoaga ke he magaaho nei. Amanaki ke ua e matapatu manatu ke fakakite ki ai ke fakaohooho aki e tau fakaakoaga gahua fonua ki loto he aoga tokoluga, pihia foki ke he faahi gahua fakatufono, amanaki ke onoono ke he tau fakatokaaga gahua aoga, mo e fai hikiaga fakatote ke fakatatai aki e tau fakaakoaga gahua fonua he tau aoga i Niu Silani. Ke he faahi tapu nei kua maeke e pulotu nei ko Marie Brannigan mo e matakau ke fakatutala mo e fanogonogo ai ke he faahi gahua, ke he faahi fakasese moko pihia foki mo e fakatufono. Kua tokologa e tau faahi gahua ne kua fakakite manatu, talia mo e manako ke fakaholo ki mua e tau fakaholoaga fakaako gahua fonua ke he tau fānau aoga. Fenoga nei ka hā ke maeke ke fakatutala mo lautolu e tau tagata kua mahuiga, mo e ke fai talahauaga a lautolu. Ti maeke mo e laua ke kitekite mo e hakahaka ke he tau talahauaga ia, tuga e tau tagata faama, ko lautolu e tau fānau, tau faiaoga, pihia foki mo lautolu e tau tagata pisinisi. Ti tuku mai ka hā e laua e taha hokotaki, mo e maeke ke liuaki mai, ke hakahaka, mo e kitekite fakahā, ko e hā kona e tau mena ha ko e ne fakamau e laua, ha laua a tau kitekiteaga ka hā, mo e tau mena ne moua he tau fakatutalaaga laulahi ne kua taute ke he magaaho nei. Taha mena mahuiga foki ko e vagahau Niue, tau aga fakamotu, ke maeke, ha ko e mena ia ne onoono a mautolu ke lalafi oti ki ai, ke maeke ke fakaheihei, mo e fakatolomaki atu e mitaki he tau fakaholoaga, ha ko e mena ia, taha mena ia, kaeke ke ta mai a tautolu, taute e tautolu tau fakaholoaga faka-Niue, tuga e pehē, ka pehē ko e tā fakatino, tā mai ka hā fakatino hagaao ia ke he futi ika, tā fakatino ke he tō talo, ka pehē o mena a tautolu ka hā ke taute e tau kai, ha ia, tunu mai ka hā tau kai, ti fakaako mo e tau fānau, ko e heigoa ne toka i loto, ko e heigoa e tau huhua mitaki ne toka i loto he tau fua lakau, po ke tau vegetable nei, pihia foki mo e tau ika. So ko e mena ia ne pehē au, nākai ni ko e taha e, tuga pehē matakau, ka onoono ki ai, ka onoono fakalaulahi ke he motu mo e kamata mai he tau fānau ikiiki, ti hoko foki ni ke he ha lautolu ne mamatua. Ka mua atu ko e fakaakoaga ke lata e tau mena kua lata ia tautolu, po ko lautolu ke iloa, mo e maeke foki a lautolu ke taute ha lautolu e tau manamanatuaga, e, kua manako tuai au ke eke au mo tagata gahua fonua, po ke tagata futi ika. Kua manako e matakau nei ke liliu mai he mahina ha Oketopa ke fakagahua e tau pulega ne kua fakatutala ki ai mo e liu mai he mataulu he tau ka hau ke kitia e tau puhala gahua ia. Ke he magaaho nei, kua manako ai a Miss Brannigan mo e haana matakau gahua ke tumau e fakatutala mo e tau faahi gahua kehekehe ato hoko ke he aho ka liliu atu a lautolu ke he faahi tapu ka hau. Kua hoko mai tuai e matakau ne kautū ai ke he tau feua fetoko 21 Day Pacific Challenge mai he aoga pulotu ha Canterbury i Christchurch i Niu Silani, ke taute ai ha lautolu a matagahua ke fakamalolō e tau puhala moua mena kai ke he motu. Ko e tau fakaholoaga nei ne kua fakatokatoka ai he aoga pulotu, ke lata mo lautolu e tau fānau ne kua taute e tau fakaakoaga ke he tau faahi pisinisi. Ne tuku atu ai ke tuku e tau tohi ole he tau fānau aoga, mo e vevehe a lautolu ke he lima e matakau, taute e tau kumikumiaga ke he 21 e aho, to mai ke fakakite e matagahua ne kua manako a lautolu ke taute ai ke lata mo Niue, mo e tuaga he tau mena kai. Fakatutala mo e ha lautolu a tagata fakahokohoko kupu ne kua hoko mai mo e matakau, ko ia foki ne kua gahua ke he aoga pulotu i Canterbury. Tau kua mole, kamata he aoga pulotu ko Canterbury, ke lata mo e tau fānau aoga ke kumikumi e tau puhala, ke lagomatai ke he tau lekua he lalolagi. Ti ko e tau nei, fakaaue ni au ha ko e fifili e aoga pulotu ke taute e fakaholoaga ia i Niue. Ke lali ka ha ke lagomatai e motu, ti ko e onoono foki ni ka ha ke he tau puhala moua tupe, ti ko e to ha ha i ai taha komiti ka fakatū he o maiaga mautolu ke fakatolomaki ki mua e tau gahua, ti ko e to fakatutala mautolu mo e komiti ia, ko e heigoa falu puhala ke fakaako aki e tau fuata mo e pihia foki ni ke he tau tulisi foki, hagaao ia ke he tau kai Niue. Ko e taha vala he tau fakaholoaga nei ke kumikumi fakamua mo e matutaki mo e tau matakau he motu ne kua iloa tonu ke he tau faga fekau pehē nei, mo e tau faahi gahua ne kua leveki atu ai ke he tau puhala moua kai, ke maeke ai a lautolu ke fakamatapatu aki e tau hokotaki. Kua hohoko mai tuai mo e kamata ke fakatokatoka e tau gahua, ke maopoopo he 10 e aho. Ko e peito ka tā hē i tua he Tāoga Niue, ko e fakahigoa ko e Taumafa Kitchen, ti ko e peito ia ke fakaaoga he tau tagata Niue, ke lagomatai ke fakaako ke he tau puhala tunu kai Niue mo e tau kai kehekehe. Ti taha foki e pepa ko lolomi, ne ta mai he tau fānau aoga, ke fakaohooho ke he tau tagata Niue, ke ta mai e tau kai kehekehe ha lautolu ne fa tunu i kaina. Ko e uta ni ke he tagata, ka pehē manako e tagata ke tuku haana higoa mo e tau kai ia, mai he haana magafaoa, maeke ia ke taute e mena ia. Ko e aho Tuloto, aho 7 Iulai he tapu ka hau, ka hafagi e peito he matakau, hē i tua he Tāoga Niue, ti ko e uiina atu ke he tau Niue, ke o mai mo e tau kai ha lautolu, pihia foki ni mo e tau recipe, ko e tau kai ka kua fitā e tohia. Ko e manako he matakau ke moua taha puhala taute kai mai he tau maaga kehekehe ke tuku ai ki loto taha pepa, mo e toka hifo mo tāoga ke he motu. Amanaki a lautolu ke hoko atu ai ke he falu a tau fakaholoaga tuga e tau feua sipote, mo e fakatutala mo e tau tagata hagaao ia ke he matagahua ha lautolu. Kua amanaki e matakau nei ke fai fakatutalaaga foki mo e falu matakau he motu, tuga e aoga tau fānau ikiiki, pihia foki mo e matakau Fakahele Moko, mo e fakatutala ke he tau fānau aoga tokoluga, ke manamanatu fakahokulo, ko e manako nakai a lautolu ke o atu ke he aoga pulotu nei, kaeke kua oti e aoga. Kua fai tupetupe e faahi gahua evaeva he motu ke he tau hokotaki mai he tau tagata fenoga evaeva, hagaao ia ke he tau manu kulī. Ti kua fitā e fai fakailoaaga ke he faahi gahua leoleo, tau tufono maaga pihia foki mo lautolu e tau tagata ne fai manu kulī e tau kaina, ke moua taha fakatonuaga, ko e heigoa ke taute ke lata mo e tau kulī ia ne fai fakalavelave atu ai ke he tau tagata evaeva mo e tau magafaoa ne o mai ke he motu. Kua fitā foki e fai tauteaga he faahi gahua leoleo ke he tau manu kulī nei, mua atu ki a lautolu ne fao ai e tau manu, ti talahau ai e takitaki leoleo ko Tony Edwards, kua hoko tuai e magaaho ke fakagahua e faahi gahua haana a malolō ne toka ia lautolu. He magaaho nei, ke tamate e tau manu kulī ne nākai fai fakamailoga tukuhau. Kua kitia ko e tau matafakatufono ne fa fakaaoga ke fakahala ai foki a lautolu ne nākai totogi e tau fakamailoga tukuhau. Kua nākai gahuahua ke he magaaho nei, ti ko e lakaaga ia, ko e tamate e tau manu ka e tumau ni e tau hatakiaga mai he faahi gahua leoleo. Pehē nā e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, ua nimo foki e aho feua sipote he aoga tokoluga ka kamata he aho a pogipogi. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau.